Ini nggak ke sini, biar dibagi. Sendok na pe Marsel. Baik, mantap belakang. Apa itu? Sekarang kita punya. Satu pun. Satu orang. Ambil tali. Nah. Aku lihat tukang syuting. Nah. Gak ada lagi dah. Kan potong pun udah. Iya. Baru bilang mendol nih. Coba, Bre. Bapak. Anong kung nanda nang tidak kaide. Didit lah tapi.